Şerkerdoxê ma delal, fetelîyayîşê ma Mersin de dewam keno. Seba tîv mendîme peyê hot kowu de, welat ma ra dûr mend, hêrs bî ve hêrs, rîyê ma ro gira gira ame war. Ma hesretê onte zerrê ma de mende hen. Ez hem van, nika birayê ma lê ma der o, ey zî jêde qurvetîye onte. Avê name to çik o, ey pers kême. Name Mustafa o. Mustafa o. To xeyle qurvetîye dîya. Ma, mi ve to ra ma qesey kerd tenê. Ma rê tîk tenê qesey bike ke şerkerdoxê ma ê kî biesnê. Ez Mamikîye ra wo, dewa Qawune ra wo. Mekteb mi Mamikîye de qedena. Dora tepîya şîyo Almanya. 19 serr uza mendo. 19-20 serrî uza gurîyo, peyco teqawutena bekle kerd. Amo nika Mersin der o. Di domonê mi estê, jû wanena, unîversîte der a. Aqlîyê to derd tunîyo do. Tavî simak nêkerdo, îkêş nêder o. Nika bira to ra qese vajîne. Yê ke nîşt ro, eke qesey kerd, henge gira gira, ya ane ra zu, hen gira gira qesey kenê. Ti her zonna ke ti se kena, zonna. Pêtage ra eve ostim hemge vezena, hem vezena, hen wes yeno xwu dî. Yine to rê o wext de qesey kerdî. Kalikê to qesey kerd, belkî pîyê to qesey kerd, qesê virên qesey kerd. O wext ra gosê to de toa mendo. Eke toa mendo, ma de kî bare ke ma kî tenê bimişîme, şerkerdoxê ma kî bimişîme. Ya gos de zîyade mesela saniku ra mi zof has kerdên, kilamunê kanî ra. Aqilê to de sanike esta, sanika ke yine vata, yine nîya jû sanike ke ma rê qesey bikerê. Ya ma Alik Fatik vatêne, a bîye. Ha, îşte, bese kena, qesey kena, aqilê to de esto? Ya îşte, Ax kena, eke bese kena ma rê, Ya, dêmar bîya mesela, jû mordem, domon, mawa pî merde, mawa pî merde, pî mecbur mendo zewejîyo. Dêmar ama îşte, mesela dêmar nî domonû zof şêsat kerdo. No cinî do, domonu ho dîn ra daf ser guretê. Na, analığı viya. Analığı viya, analığı viya. Îşte na domonu, yanî Haq het ra ci rê sifre beno ra, vanê birde. O sifre vanê ki îştirîye, kok, îştirîye, koka îştirîye manga der o. Peyco cinîke ginena piro, na manga sara birnena. Ostiku ben ca kenê çale. Sa nîya gira gira qisey bikerime. Alik ve Fatike ra destê analığı de manenê. Destê analığı. Moa xo mirena, pî sono, cênike ano, analığı ano, analığı domonunê xo tulî tulî yemegu dana ci. Alik ve Fatike ra doa cinîya dana, wele adir dana ci. He, wele adir dana ci. Haq neger beno. Peycî vano tu na domonu sara birnena. Îşte wexto ki na domon, Alik herhalde ginono pu ki nînî sara birnenê, mesela wexto ki soder rî uşuna, mirçik ên ra zon. Vanê sima naza ra biramê, ewro sima sara birnenê. Îşte mesela dîne en derga sene. En derga, jûk nuk bî, o nuk zonna ti? Nuk mi, ma de qot vatêne. Îşte namey tek tek nika mi vîr nîno ama mi 36 tenî ki sanik pêro guret binê qelem, yanî binê qeyd, mi day ju televîzyon, wexto o zaman pêro mi vîr di, nika mi vîr ra kî şî, moa mi wexto ki vatêne mi pêro ev guret binê qeyd. Binê qeyd. Yanî ma van nost. Ma nostî, mi day bi ju kanalê televîzyonê Kirmancî. Ê uzar yanî, 36 tenî mi wext rind nost, yanî guret binê qeyd. To yî sero rind kerdo, wes û war ve, Haq toa ve to nêkero, Xizir toa ve to nêkero. Nîya de îşte, nê sanikê ma yê. Ma jûye arde ra zu, tam ra zu nêarde ama arde ra zu. Sanikê ma zaf rindê, zaf weşê, domonê ma, domonunê ma hata nika, na domonunê peyêno, sanik gos nêdê. No ma rê derd o, zerrê ma rê derd o. Nê nîya sima rê nîya vajîne. Binê aqlê mi nîne ama mi wext û wext vana ki pêro mi rind zonên, pêro mi guret binê qeyd, day ci yanî. 36 tenî sanike var. Wes û war ve bira. Ez to ra xatir biwajîne, rind qayîtê xo ve. Xatir ve to. Xatir ve to.